Ngkai, tera ae ti na karaoia nakoimi? Tera ae maten nanoia Boutokaan Kiribati Moa bwa e na angan Kiribati? Bon te moa ni moa, I a tia n taekinna. Ti na kamanoa abara ae Kiribati. Ti na katanna bwa te kabwaia are ti na angan Kiribati ngkai, e na aki tii reke iroura ngaira aika te roro aei, ao irouia natira aika ngkai. Ma e na reke naba irouia tibura ao tibutorura ao roron Kiribati nakon taai aika a na roko. Ngaia are anne bukin ae moan te kakawaki iroura kamanoan moa abara ae Kiribati, bwa ti aki tangiria bwa ti na uti n te ingabong teuana, tao tiaki ngaira ma natira ke tibura, ao a na kakaea kaubwain abaia, ao ai akea, bwa e a tia n anaaki iroun Tiaina bwa kabwaraan ara tarau. Ngaia anne te bwai ae boni moan te kakawaki iroura kamanoan abara. Tiaki tii man are aron anaakin kaubwaira bwa bwaran te tarau. Ti na kamanoa naba abara mairouia aaba aika akea karinean inaomatan abara irouia, aika a na nako mai ni karin bwairiia inanon karaoan ana waaki n tautaeka n te bong teuana ma teuana. Ma e aki toki nanora ikanne. Tangiria bwa ngkana e reke korobukin ara iango aio, ma ni katokakira n te kaintekateka, ao ngai ma n ikotaki ma raou aika kaain ara baati ae Boutokaan Kiribati Moa, ti tia ni kamanoko ao ti nang karaanga te kabwaia nakoimi. Ae te kabwaia ae ti taku ngaira bwa e na roti maiumi i aani mwengami. Ti arana ara waaki ae na kaira ara tobwa ibukimi kaain Kiribati bwa te raanga ni kabwaia. Bukina bwa ti riki n anganna arana aio bwa te bwai ae ti nang anganingkami bon te kabwaia ae na raanga. Ao ngkai ti taekina ae na raanga, e na raanga ibukina bwa e na aki momoti, bwa akea kaubwain abara ae na anaaki bwa bwaran ara tarau. Ao ngaira ake ami tia kairiri, ti na beku mwaaka inanon te bong teuana ma teuana n taraia bwa e na aki tatare te bwai are e nako mai iai te raanga aio. Ti na waaki ni bekuakina te karekemwane ibukimi ara botannaomata. Tera ae ti noria? Teuana mai buakon te bwai ae kakoauaki iroumi kaain Kiribati, aia mwane kara. Aia mwane kara ana karikibwai ngkoa Boutokaan te Koaua n 2003 n te tai are e reita iai ni waaki n tautaeka ma Maurin Kiribati. Ao n tai anne, te moan tai anne are e kaoti iai aia mwane kara. Ao e noraki kakawakin te mwane aei. Ao tera ae ti noria ngkai? Ti a noria bwa te mwane aio are aia mwane kara, e a riki bwa te bwai teuana n aron boutokaakin maiuia ara botannaomata i aani mwengaia. Ti kakoaua aio. Bon ibukina bwa iai naba ngaira ara kara, ao iai naba ara koraki aika iai aia kara. Ao tera ae ti ataia? Kara, naati ao tibu a nako n anaia aia kara bwa a na mena irarikiia, bwa a aonga ni boutoka maiuia inanon te bong teuana ma teuana n aia mwane ni kara. Ngaia are ngaira kaain Boutokaan Kiribati Moa, ti nora kakawakin te aei. Ao ti noria bwa e a rota te mwaneka are e a riki bwa teuana te bwai ae a katang iai ara botannaomata ibukin reitan maiuia. Ai anne bukin n tai aei Boutokaan Kiribati Moa e nang karaka aia mwane kara. E na moa man te ririki ae 60. Ao ngke are 60 am ririki, e na reke iroum te mwaiti ni mwane ae 100 tara n te namwakaina. Ngke are e roko am ririki n 65, e na reke am mwane ae 130 tara n te namwakaina. Ngke are e a koro am ririki ae 70 n waerake, e na reke am mwane ae 150 tara n te namwakaina. Tiaki tii ngaia, ma e motinnanoia ara baati ae Boutokaan Kiribati Moa bwa n te aro ae karokoira iai n te tautaeka, ao ngaira ti na kabwaka te mwane aio nakoim man 1 n Tianuare te ririki aei. Tiaki tii ngaia, ma iai naba te bwai ae ti kakoaua ngaira kaain te baati aei, bwa ti riai ni kaungaia ara botannaomata bwa a na kawakin abwakin maiuia. Ao ibukin nanora aio, ti a tia ni baireia ao ni karinna bwa kanoan te raanga ni kabwaia bwa ngkana e koro ara ririki am kara ae 85, e na bon reitinako naba bwakan ana mwane. Ma irarikin anne ti na anganna te mwane ni karine ao te mwane ni kikina ae 2000 te tara. E aki toki nanora ikanne. Ao ti kakoaua bwa maiun te I-Kiribati ni boong aikai e a moan tantineku. Ao ngaira ti a ibe tiutiu inanoni mwengara ni kekerakina aroni karekeakin maiura inanon te bong teuana ma teuana. Mwaitin abara e nangi moanna n aki tau. Ao temanna ae te tia mwakuri ao e kamaiuia iraman ma iraman ana botannaomata. Ngaira ti taku ngaira bwa e a bon roko te tai are te tautaeka e nang karokoa baina ni buoka maiun te I-Kiribati. Ao aio ai are ti a nora iai kakawakina bwa ti na aki tii anganiko am mwane ngke te kara ni karaka. Te bwai ae ti na karaoia ngkai, ti nang karokoa am mwane ni mwengam. Ao te mwane aio e na riki bwa tiaki te mwane ibukin ae nangi bo am tai ni bingo man te ingabong n uaibong, ke tao e nangi reke am tai n nangkona ngke te tia nangkona man te bong teuana nakon te bong teuana. Te mwane aio ti na aranna bwa te mwane n ibuobuoki. E na buoka aroni maium ngke te I-Kiribati. Ngaia are ngke ae iai mwengam ngkai ko na ataia e nangi bwaka te mwane aio nakoni mwengam ae mwaitina 150 n te namwakaina. Ti kakoaua bwa n te tai aei a rawata ara koraki aika ibetutu. Ao ngke ti karaoa kanoan ara raanga ni kabwaia aio, ti tangiria bwa e na manena iroum te I-Kiribati ao kamanenakina ngke ae ko na nora manenana, kitana te ibetutu ngkai. Katei mwengami bwa ko aonga n namakina te kabwaia ni koaua. Ko mwenga raoi n tekatekam. Ao iai ana buoka te tautaeka ae e na buokiko iai. Are ti kantaningaia bwa ngaira ara botannaomata ti riai n ata te bwai ae ti na karaoia. Ti a riai ngkai ngkana ko nanom bwa ko nora raoiroin ae ti kan anganiko aio inanon ara raanga ni kabwaia. Katoka Boutokaan Kiribati Moa n te kaintekateka. Ao waekoa, karekei mwengami bwa kam aonga ni mwenga raoi aoni mwengami. Kam aonga n aki ibetutu. Ao te tautaeka e na boutokaingkami 150 taara n te namwakaina. Taku naba bwa ngaira aio, ngkana arona bwa ngkami aika kam mena kaaini buki ae kam a ibetutu i rarikin te tia mwakuri ngkai, e a bo ami tai. Ao okira abami, katei mwengami. Ao te tautaeka e na buoka maiumi ikekei. Te mwane aio ti kakoaua bwa e na rangi n ibuobuoki riki nakoia ara koraki ake a boni karokoa aia ben. Ai are ti boni ngke ti karioa, manga te kario naba ae boou. E ngae ngke ara rabwata aio e boou, ti kabwaia bwa iai buakoia kaain ara rabwata aikai taani iango. Ao aia iango e moamoa irouia kabwaiaia ara botannaomata are e moa man te mwenga. Tao te bwai teuana ae I tangiria bwa N na katurua, taan ongora ao kaain Kiribati, tangiria bwa N na karaua nanomi. Karaua nanomi bwa te bwai ae e taekinna Boutokaan Kiribati Moa bwa e na anganingkami ao e na bon reke inanoni baimi. Akea te manga kan rabakau iai. Tiaki manga kangai karokoa anganiia aio, ma karokoa te iti n aron boon takataka bwa e aonga ni kerikaki. Ngke ti taekina ae te bwai ae teuana ae ti na anganingkami te free education, ngaira ti kakoaua man ara bwaati aei bwa moan te kakawaki aia reirei ataei. Ao ti kakoaua aio bwa ngkana iai ataei aika aki bwaati, ao aia karo a tauraoi ni kabanei korakoraia. A tauraoi ni kakaea aia anga ni karekemwane bwa e aonga n reke ana reirei natiia are a aki buokaki ngkai. Bwa ana taeka ara tautaeka ae ngkai e taekina te free education. Ma ngke a kabwaranakoaki, ao ngaia a tii free naake a bwaati. Ao naake a aki bwaati, ai bon am bwai ngke te karo ni kerakina te uota ibukin roon am ataei aei. Ngaira iroura, tibwangan te tautaeka bwa e na riai n angan te tei aio te kabanea ni kona n aron ana reirei. Ao ti na anaa te amo are amon te karo are e aki bwaati natina ni katoka iaon te tautaeka bwa e na buoka naba te tei arei, bwa e na aonga ni kona te tei arei ni keiaki mwaaka n ana reirei ni bwani karokoan tokina. Ao a mwaiti katoto, kaain Kiribati ao ngkami aika kaain kareke rongorongo, a mwaiti katoto ae ti kakoaua iai bwa ataei ngkai aika aki bwaati ngkai, ao imwina ngke tao a koraki aua ke a koraki nimaua ke tao a roko n te ririki iraua, ao a riki bwa koraki aika rianako aia konabwai. Ao anne bukin ae ti tangiria iai bwa ti na buokiia ataein te reirei n anganiia te free education n akea te kakaokoroaki. A na free ni kabane. Anne tabeua mani kanoan ara raanga ni kabwaia. A mwaiti riki. Ma ngkai N na nakon riki te topic are teuana bwa rimwi, imwina e rangi ni kunea nanona ara maroro aei. Ma aio ae I taekina.